Yêsu bok kñia Samaria. Yêsu lăn breo bru Sikar, khơ Samaria. Andi ne that mar an Yakôb e kuan de Yôsep na, om lu Yakôb ne adi. Yêsu rơtuai krao răng ding re, tru kade rim om lu, krao snyi tăn chăng. Môs cho mang kñia Samaria hok tru bơk om. Yêsu ko đa hăng na, e ô na om tieng tơrnien re. Mơphang andi Yêsu ne tode, kop đa tơpe hăng kơi lăn yal som siom tŭp ru. Kñia andi kran kop đa khơ yu kơi năm chau krơng tuan an khơ Samaria kơi chau. Hăng đa Yêsu na, mi ne khơ yu, ô ne kñia khơ Samaria, či ne manh om tieng a. Yêsu mial đa, bơk mi mas krơng tuar phra pên chau ne đen na, bô i ăn manh om tieng ne, ne ye ko, mi nga manh om ăn či e phom im, kai i andi ko, nga e mi na om phom im. Kñia ko đa hăng na, ta sra, mi năm khen bôi, bô săm bơk om, om lu ko tru bai, mi nga lĕ om phom im ane, nơ lăk andi, ăn mi thang de mo miat lăk, i kơdĕ kơdĕp e Yakôb, ăn kong e om lu ne hư. Mi nga či sne lĕ e om ăn lep lăk ăn Yakôb, bô kon pli hư, bô sat hư kơi tieng. Yêsu mial đa, i ăn tieng om ani kơi, ha čô thăng sle, kơi đa, i ăn tieng om ô kơi, năm čô sơpok lei. Andi ne om sngăm, ne om bo, tu kơ, e kơ na phom chen chen. Kñia andi đa, ta sra, e ô na om andi, ô ko nga năm čô thăng sơpok. Yak e ô ƀon tru bơk om ani. Yêsu lău kñia andi na, rak tru ta mi re. Kñia andi mial đa, ô năm mang ta. Yêsu ko đa, mi lău ăn ăn, mi đa de năm mang ta, kop đa, mi awa hăč ta khăn, ăn mi yăng kưk bô sni ko năm ăn ta mi, mi awa lău ăn ăn. Kñia ne đa, ta sra. Mi ne i tang phra, kop chandi, lău ô re. Khơ yu pê kơi kô kuai tu wing Yêrusalem, păn i kơdĕ kơdĕp e Samaria kơi săm kô kuai kai răng Kêrusim. Yêsu mial đa, kñia e, yum ô re. Krao anăm kô kuai pa phra, to kai răng bô, tu wing Jêrusalem ne, nga phrâo. Pê Samaria kơi kô kuai ăn de năm mas, e săm kô kuai ăn de mas, kop đa, hăng đĭng kyot ne, lăn tuai khơ yu. Kơi đa, krao i lĕ khuôn bô tra ăn ăn, kô kuai phra pên chau ne, nga phrâo, phra pên chau ko yot i ăn kô kuai chandi. Kop đa phra pên chau ne khuôn, kop chandi i kô kuai hŭng kơi, ƀon lĕ tuai khuôn bô tra ăn ăn. Kñia ne đa, ô mas, Mêsia, anne Krist ne tru, mơ hŭng tru ne, lău ple ô na kơnh. Yêsu lău kñia andi na, ô ne Mêsia. Kñia ko mok thing klô ôm de awar ôm lu, kut mial tŭ pru ko, lău ple klô i na, tru yot i ăn lău ple lŏng ôh, awa či klô miu re. Ăn ti ăn Mêsia lai, khư Samaria kơi hơng bai, lĕ tru tha pru, kơ yum Yêsu, kop kñia lău đa, hŭng lău ple lŏng ôh, awa či klô miu. Mơ kơtru treo ol Yêsu ne mai hŭ e thang pru đe, hŭ thang adi ar sngi, i ngal ra hŭ kơi yum hŭ hơng bai, kơ đa kñia andi na. Sni e awa yum tuai, năm ăn kop ăn mi lău e, kop đa, to e awa ngar ăn hŭ lău. Sni e mas hŭ ani ne ta khiot i tu pri kte kơi na.